Ekjun ase. Ekjun ase. Ekjun ase. Ase na? Oh, kina ase. Ya, Metümnyo de la, na, de la, de la. Yusun de yusun de yigama. Tek ba. Amen, ya ase. Ite bung ase. Kina ase. Oh. Taka miss kala ase. Kadala. Kanyo kadala. Ate ya ada bala. Taka miss kala ase. To, kela. Mister Ba, dum yok to. Mountain Dew. Ayo, ini long ya to ba. Tek ta. So. So. Aji Metümnyo laga number pat kawles de. Oh, si. Oh, je ba. Hey, sa staff bolong na azo bo chak dar cho. Kena tang de. Cho. Cho de. Jima ulu ba tang. Hey. Har go. Cho. Metümnyo mong ching na. Kusina. Kaka, sab piece to taste ko la na. Ala, ala, ala. Raja, raja, mana? Raja, raja, mana? Tuh, apa ni, dia pek sih, jangan deh. Pek sang. There is Metümnyo. What is meaning of fight? Fight. This schooling Metümnyo. Nobody know fight. How this all done? Yeah, this true, yeah. Tümü mukbang siki. Mukbang. Atak nung tak dia ngai. Asing nung sana hayo. Nung so. Nung ala, ala na. Abu jin nung de. Nung so hayo. Tümü nung ala ikita. Ha, ini. Ayo wala ang da. Nung sana abi. Ang ala ikita de. Kaya kaya handa man. Mga to. Salo. Tama, tama. Sarangan di mina utak di mikir na. Yung dali. Ha. Baba di, ito anis. Ito lang. Ito lang. Yung dali. Ito lang. Pili dia la. Kaja maja. Hey. Lana. Namasa. Namasa. Oh, betul sudah. Apa manggala? Aku ni. Ini apa namanya? Go. Langsung. Oke, kan? Ini kita kan buat nasi. Yeah, pusi be over adjustable na seba. Good, yeah. Hey, babe, come here. What? Abi ya mala ke tensa. No, ya, kuri kai ke so kira. Yeah, so yeah. Ami ya. No, no. Hey, babe. Thank you, everyone.